እግለ ዲበ ህሌኩም ቃድረት ሰላመት ትብጽሐኩም። መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤርትርያ እግለ ሳዐት አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ጸበጥነ ማጽኣምኩም ህሌና። ከከማ እዩ ዲበ አርእስ አክባር እግል ነአስተብዴ። እት አቅሊም ግብለት እግል አብደዮት ቅዌት ገብእ ለህለ ጅሁድ ለልአትናይት ከም ቱ ትሸርሐ። ፈርዕ ሐርስ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ጌማም ፈዓልየት በርናምጅ ዐማር ሐርስ ሰርገላ። እት አቅሊም ምግብ እግል ደረሰ ፈዳብያም ጃይዘት ፊተውራሪ ተሀየባ። ምን አክባር ካርጅ፣ ወካይል አሜሪካ ወኢራን እብ ዜረኖት ዑማን ናይ ሰልፍ ህድግ ወደው። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ሩስያ ለአቀረረቱ መነዕ እብ ሰነት መደቱ። ሐፋነት እዱንያ ዲበ መጽእ ሐምስ ሰነት እግል ልዚድ ከም ቀድር ተሐበረ። አርእስ አክባር ታብዑ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ፣ እት አቅሊም ግብለት እግል አብደዮት ቅዌት ገብእ ለህለ ጅሁድ ለተአትናይት ፍገሪት ከም ትረከበት ምኑ እግል ጌማም በርናምጅ ምህሮ ገልዓባይ ዲብ ዮም 11 አብሪል ዲብ መንደፈራ ሊብዳ ገብአ እጅትማዕ ትሸርሐ። እተ ፈርዕ ተዕሊም መስኡል በርናምጅ ምህሮ ገልዓባይ መምህር በላይ ኑር ሕሴን እተ ቀደመዩ ተቅሪር ዲበ ሐልፈ 15 ሰነት ዝያድ 14 አልፍ መዋጥኒን አስክ ሳልሰይት ሰነት እንዴ ደርሰው ቅዌት ከም አብደው እንዴ ሸርሐ፣ እብ መጆብለ ተሐድያት ለትትሐመድ ሽቁል ከምሰል ሰርገላ አፍሀመ። በርናምጅ አብደዮት ቅዌት መብዝሑ ድዋራት አቅሊም ግብለት እብ ዓመት ዲብ መዓወነት እዳርይን ዛይደት ለበን ህዬ እብ ፍንቱይ ሰኒ ገይስ ከምሰል ህለ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ሐስያት ምፍጋር ጸሓይ ላኪን ከማ ሰተታ ሰበት ኢሄረረ ውዛረት ተዕሊም ሕስር እግል ተሀቡ ትፋና። እት ውዛረት ተዕሊም ሙዲር ቅሰም ዓም ምህሮ ገልዓባይ ወሜድያ አሰይድ ገብረዝጊ ድማም እብ ጀሀቱ፣ ዐማሮም በክት ተዕሊም ሊረክበው መዋጥኒን እግል ልድረሶ እብ ገበይ በርናምጅ አብደዮት ቅዌት ምህሮ አምሶይ ወናይ ተእሂል ምህነት ሐጪር በክት ህዩቦም ከምሰል ህለ እንዴ አሸረ፣ ሙጅተማዕ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ እቡ አትፋቀዳ። ሙሽተሪከት እብ ጀሀቶም፣ ዲብ አብደዮት ቅዌት መዓወነት እዳረት ወጀብሀት እግል ትዚድ፣ ድጉስ ቅዌት እግል ኢልሳድፍ፣ መክተብ መዕያህ እብ ነውዕየቱ ወብዝሐ እግል ልዕቤ፣ በርናምጅ ምህሮ እብ ዔማት አክባር እግል ልትጠወር ላልብል ረአይ ቀደመው። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ግብለት መምህር ሀብተዝጊ ኪዳኔ እተ ቀደመየ ናይ ካቲማ ከሊመት፣ ኩለን ሙዴርያት ምስል ሰብ ሽርከተን እንዴ ተዓወነያ፣ እብ ነውዕየቱ ቅዌት ለረከዘ ድራሰት እንዴ ወደያ፣ ምን ቅዌት እንዴ በየነያ እግል ለዐልና ከምሰልቱመ ሕቡር ህላ። ፈርዕ ውዛረት ሐርስ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ሄራር ፈዓልየት ዲብ አወላይ ርቡዕ ሰነት 2025 እግል ልሰርገል ለትኤተነ በርናምጅ ዐማር ሐርስ ለአቀይም ህድግ ዲብ ዮም 12 አብሪል ዲብ ዐሰብ ሰርገላ። ሓክም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ዲብለ አስመዐያ ከሊመት፣ ለአቅሊም ምንመ ርዙቅ ምንማቱ ዲብ መጃል ሐርስ ከመ ለአትሐዘ ከም ኢሄረረ እንዴ ሐበረ፣ ድራሰት እንዴ ገብአት እምቡት ወራታት ፈይሐት ወእግል ልጠወር ውዛረት ሐርስ ለነስአተ ምስዳር ወአስእዮተ ሸርሐ። መስኡሊን አፍረዐት ወወሕዳት ህዬ ዲብ ዐማር ርዝቅ ንዋይ፣ ከደማት፣ መራቀበት መንጠቀት፣ ላቦራቶሪ ዓፍየት ንዋይ ወብቅል፣ በርከት እተይ ሐርስ፣ ተሐድያት ወባልሖቱ ወናይ ካልእ ርቡዕ በርናምጅ ለከስስ ሸርሕ ሀበው። ለሰብለ ምህነት ዲብ ተቅሪሮም ለለአትሐዜ ብንየት ተሕትየት እንዴ ተመት፣ ባቅዓም ወካፍያም ሰብ ምህነት ሐቆለ ትየመመው ምን አቅሊም እንዴ ሐልፈ እግል ወጠን ለገብእ እተይ እግል ልትረከብ ከም ቀድር አብርሀው። እት ደንጎበ ሙሽተሪከት ጌማም እብ ገበይ ንዝምት እግል ልግባእ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ልትደቀብ፣ ለለትነዘም ተእሂል አፍይሖት ምስል ሓለት ጀው ላገይስ ዘርእ እግል ልዳሌ፣ እምቡት ለሀለ በርናምጅ ግራህ ነኣይሽ እብ ለትወቀለት እግል ልተላሌ፣ መትመዳድ መዳርስ ሐረስቶት እግል ልፍያሕ ወምን ቃኑን በረ ለመጽእ እተይ ሐርስ ወቀመማቱ እግል ልትከራዕ መዓወነት ኩለን ሰብ ሽርከት ወጀሃት እግል ትዕቤ ትፋነው። እት አቅሊም ምግብ እግል ፈዳብያም ደረሰ ጃኢዛት ፊተውራሪ ተሀየባ። ተቅሪር እግል ሀለ እግልናቱ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ እግል ልትቀደም። እት አቅሊም ምግብ እብ መዓወነት መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤሪትርያ ምስል እዳረት አቅሊም ወፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ሰነት ድራሰት 2023 2024 ፍገሪት ሰኔት ለአምጸው 241 ደረሰ ጃኢዘት ፊተውራሪ ተሀየበት። እትላ ዮም 12 አፕሪል ዲብ ቃዐት ኤክስፖ ዲብላ ገብአት ዓደት፣ ለ61 ምእታይት አዋልድ አንሳት ለብእቶም ፈዳብያም ደረሳ፣ ምን 90 ወለዐል ንቃጥ ለአምጸው ክምሰልቶም ተሐበረ። ዓም እለ ጃኢዘት ለተሀየበው ሰልአስ አዋልድ ለብእቶም ሐምስ ፈዳብያም ደረሳ 100 ምን 100 ሰበት ተዐወተው ጃኢዘት ካስ ወታብሌት ተሀየበው። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም አሰይድ በላይ ሀብተጋብር፣ ደረሳይ ንቃጥ ሰኒ እግል ለአምጽእ ለሰድዩ አስባብ፣ እት ረአስላ ምደርሱ ለለህይቡ ትአምር፣ ናይ ኖሱ ጅህድ ወመታብዓት ወሰዳይት ዋልዴኑ ወመትዓቢቱ ክምቱ እንደ አሸራ፣ ዶር ዋልዴን እግል ልትወቀል አትፋቀዳ። መስኡል ፈርዕ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤሪትርያ አቅሊም ምግብ አሰይድ ሳምሶም ክፍሌ እብ ጀህቱ፣ ተዕሊም አሳስ ተጠውር ሰበት ቱ፣ ሕስር ወበቃዐት ደረሳ እግል ልትወቀል፣ ምስል ውዛረት ተዕሊም እብ መትዓዋን ጅሁዳት ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ ሐበራ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤሪትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመዲን ዲብለ አስመዐያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ ለአምዕል እምበላ ዲብ ደሪስ ወአድረሶት ልሰጀል ለሀላ መትቀዳም፣ ፍንጌ መዲነት ወብሩር ለጸንሐ ፈርግ ዲብ ጨብብ መጽእ ሰበት ሀላ፣ እብ ገበይ ቀላል እግል ትፍሀሙ ለሰደ ክምሰልታ እንደ አሸራ፣ እግል ዕዉታም ደረሳ፣ ዋልዴን ወሙደርሲን አሰናይኩም ቤላ። ጀዋይዝ ለነስአው እግል እሪና እትለ ቀደመዋ ሐብሬ፣ ራክባሙ እብለ ህለው ነጃሕ እንደ ትናየተው፣ ለተሌ ሄራር ድሩስ እብ ዐውቴ እግል ለአትሞሙ ገለድ በይአው። ነሐምደካ መሐመድ እድሪስ መሐመድ። ዲብ ብዕድ ኸበር ምን ንትዐዴ፣ እት ሙዴርያት ሀይኮታ ወፎርተ ሳወ ለሀለየ መዳርስ ሳምን ርያደት ወዓዳት ሰርገለያ። እተ ጅግረ ርያደት በርናምጅ ዓዳት ወፈንቂሾት ተዕሊም፣ መፍርየት ፍጥር ወሰናዐት ለትከምክም ሳምን፣ እት ሙዴርየት ሀይኮታ 502 ደረሳይ፣ 83 መዳርስ፣ እት ሙዴርየት ፎርተ ሳወ ለህለየ ህዬ፣ 292 ደረሳይ ወ14 መዳርስ ሻረከው። እታ ሙዴርየት ሀይኮታ፣ ርእየት ወሀደፍና እግል ብቃዕ ተዕሊም እበ ትብል ስቅራት ለገብአ ሳምን እበ ከስስ፣ መስኡል ተዕሊም ኡስታዝ ዐብደልቃድር ዐብደላ ወኡስታዝ ሳልሕ መሐመድ ሓምድ እተ ሀበወ ሐብሬ፣ ለትቀደመ ጽበጥ ብቃዐት ደረሰ ለለርኤ ወአሀምየት ለበርናምጅ ለወድሕ ከምሰልቱ ሸርሐው። ሙዲር ለሙዴርየት አሰይድ ሼኸዲን ሳልሕ እብ ጀህቱ፣ ናይ ሙዴርየት ዓዳት ወርያደት ተአምርታ፣ ናይ መዳርስ ለገብእ ወራታት ተዕሊም ወናይ ዓዳት ወርያደት በርናምጅ ሰበቱ ሙጅተማዕ ወጀሀት ሕኩመት ሕስር እቡ እግል ልሻርኮ ዲቡ ወለአትቁቡ አግቡይ እግል ለሀሌ ትፋቀዳ። ቅኒት ሕበር ሄራር ዐቦት እበ ትብል ስቅራት ለገብእ ሳምን መዳርስ ሙዴርየት ፎርቶ ሳዋ ህዬ፣ ትልህያ ኮበሪት እገር፣ አትሌቲክስ፣ ላከምክም ወራታት ርያደት፣ በርናምጅ ተዕሊም ወብዕድ በርናምጃት ለትከምክም ከም ዐለት ለበርናምጅ ለነዘመው ሐበረው። እት አቅሊም ዐንሰባ ሙዴርየት ዔለ በርዕድ ዶር አዋልድ አንሳት ሸቃለ እብ ኩሉ ጀዋንቡ እግል ልተረድ ለአመመ መሓደራት እት ዮም 8 አብሪል ተሀየባ። ለእብ መክተብ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ሙዴርየት ለትነዘመት መሓደራት አዋልድ አንሳት ሸቃለ ሕኩመት ዲብለ ቀድየት ጀንደር ወሕቁቅ አዋልድ አንሳት ለጸንሐ ፈሀም እግል ልትወቀል ለአመማቱ። ዲብለ መናሰበት አንሳይት ባቅዐት አሳስ ሙጅተማዕ ባቅዕ ሰበታ ተረት አዋልድ አንሳት እግል ልትአከድ ዶር ወመሻረከት ሸቃለ ሕኩማት ህዬ እግል ልትወቀል ፊናት ቀደማ። ሙዲረት ሙዴርየት ዔለ በርዕድ አሰይደ ዓሻ ዐሊ ኖር ዲብለ ቀደመተ ናይ መከለሲ ከሊመት መትነዛም ሔለት ሰበቱ አዋልድ አንሳት መትነዛመን እግል አትርዳ፣ ከምሰልሁማ ነፍሰን እብ ተዕሊም ወምህነት እግል ለዓብያ እብ ትሉሉይ እግል ልሽቀያ ትፋኔት። መክተብ ተዕሊም ሙዴርየት ዐረዛ እግል ሙደርሲን ረውደት ወሱፐርቫይዘራት ዲብ እዳረት መዳርስ ወአግቡይ አድረሶት ለረከዘ ተእሂል ሀባ። ለምን ዮም 2 እስክ ዮም 8 አብሪል ለተሀየበ ተእሂል አግቡይ አድረሶት ወሕፍዘት ወሳይቅ ከምሰልሁመ አብሳር መራዒት ደረሰ ለከስስ እት ገብእ፣ ምስል ፍይሐ ወመአሰሳት ረውደት ወምሱይ ለህለ አድረሶት ሴድያይ ከምሰልቱ ሐበረው። መስኡል መክተብ ተዕሊም ዲብለ ሙዴርየት መምህር ተስፈህይወት ወልደገርጊስ እትለ ሀበያ ከሊመት፣ መትመዳድ መአሰሳት ረውደት እተ ሐልፈያ ሐምስ ሰነት እብ ዕጹፍ ከም ዐባ፣ እብሊ ህዬ ዐደድ ደረሳ እብ 89 ምእታይት ከምሰል ወቀለ እንዴ ሐበረ፣ ሐዞት ለተእሂል ዐባይ ከምቱ ሸርሐ። ዲብ ሙዴርየት ዐረዛ ዲብ ሰልፍ ሰኖታት ሕርየት ሰለስ ሌጠ ለዐለ ዐደድ ረውደት እትለ ወቅት እለ 18 ከምሰል ወቀለ ወሳይቅ መክተብ ተዕሊም ወድሕ። ሐቆለ መትዓዴቲ፣ በአክባር ካርጅ ክነቅብለኩም። ነርሕበ ብኩም። እብ ድግማን ዲብ አክባር ካርጅ ምን ንትዓዴ፣ ወካይል አሜሪካ ወኢራን ማሌ 12 አብሪል እብ ዜረኖት ዑማን ዲብ መዲነት መስቀጥ ናይ ሰልፍ ህድግ ወደው። ውዛረት ካርጅየት ኢራን ዲብለ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ለክልኤ ሳዐት ወሰር ለአተላለ ህድግ ወናይ ሕሽመት ሕድ ለአተንከባ እታት እት ትብል ከምሰል ሸርሐት፣ ዲብ ቀድየት በርናምጅ ነወዊ ዐዳ ዲብ ረፈዕ መነዕ ህዬ እብ ፍንቱይ ለረከዘ ከም ዐለ ትሸርሐ። ክልኤ ጀሀት ለትመጽእ ሰንበት ንኢሽ 19 አብሪል ህድግ እግል ሊደያ ከምሰልቱመ ህዬ ለውዛረት ብተውሳከት አመረት። መክተብ ዋይት ሀውስ እብ ጀሀቱ ለህድግ ራትዕ ወበናይ ከምሰል ዐለ ሸርሐ። ለህድግ እት ፍንጌ አሜሪካ ወኢራን ክሉቅ ለዐለ መትሐዋራር እግል ልህዳእ ዶር ሰኒ እግል ለሀሌ እግሉ ከምሰል ቀድርመ ሕቡር ህላ። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዐዱ ዲብ ሩስያ ለአቀረረቱ መነዕ እብ ሰነት መደቱ። ርኢስ ትራምፕ ዲብ እላ ምስዳር እላ ለነስአ ሩስያ ፈረድ አምን አሜሪካ ዲብ እንታ ተአተላለ ከምሰል ህሌቱ ሐቆለ ሸርሐቱ። ለመነዕ እብ ርኢስ ለዐላ ጆ ባይደን ዲብ ዮም 11 አብሪል 2021 ለትቀረረ ከምሰልቱመ ህዬ ሕቡር ህላ። ርኢስ ትራምፕ ቀደም እላመ ሩስያ ሐርብ ዩክሬን እግል ልብጠር ዲብ ውፋቅ ሐቆ ኢበጽሐት ለመነዕ ሐዲስ ከምሰል ቀርርመ ህዬ ሕቡር ዐላ። ናይ ደንጎበ ኸበር፣ ሐፋነት እድንያ ዲባ መጽአ ሐምስ ሰነት ረቅም ቅያሲ ዲብ ጸብጠት ደረጀት እግል ትዚድ ከምሰል ቀድር ዲብ ድዋር ለገብአት ሐዳስ ድራሰት ሐበረት። እትለ ድራሰት ሰነት 2026 ምነ ሐልፈየ ሰኖታት ለሐፍነት እግል ትግባእ ከምሰል ቀድር ወግም ሃይባም ህለው። ኢመሳዋይ ሓለት ጀው እግል ልትከራዕ ምስዳር ሐቆ ኢትነስአት ቅያስ ሐፋነት ዐለም እግል ልወስክ ከምሰልቱ ሰብ መቅደረት ድዋር ለሐዝሮ ህለው። መሻክል መትባዳል ሓለት ጀው እግል ልትከራዕ ዲብ ሰነት 2025 እት መዲነት ፓሪስ ፈረንሰ ለትበጽሐት እትፋቅ እስክ እላ ዲብ ፍዕል ከም ኢወዐለት ተቃሪር ለአፍህሞ። ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐለም ሱዱፍ ለሀላ ሐፋነት ቅርሲስ ወሓይዝ ወነድ ድባዕ ወብዕድ ጅንስ ብቆት ጠቢዐት መሻክል ኢመሳዋይ ሓለት ጀው ሰብብ ከምሰል ህላ ሰብ መቅደረት ሸርሖ። አኽባር እንዴ ነአተምም፣ አርእስ አኽባር እንዴ ደገምነ እግል ንሳረሕ ምንኩም። እት አቅሊም ግብለት እግል አብድዮት ቅዌት ለገብእ ለህለ ጅሁድ ለልአትናይት ከምቱ ትሸረሐ። ፈረዕ ሐርስ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ጌማም ፈዓልየት በርናምጅ ዐማር ሐርስ ሰርገላ። እት አቅሊም ምግብ ደረሰ ፈዳብያም ጃኢዘት ፊተውራሪ ተሀየባ። ወካይል አሜሪካ ወኢራን እብ ዜረኖት ዑማን ናይ ሰልፍ ህድግ ወደው። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዐዱ ዲብ ሩስያ ለቀረረቱ መነዕ እብ ሰነት መደቱ። ወሐፋነት እድንያ ዲበ መጽአ ሐምስ ሰነት እግል ትዚድ ከም ቀድር ተሐበራ። እግል ዮም ለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም ህላ። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተለ በርናምጃትና።